Мокшень крайней, шачым крайней, моньгем моразень примак. Катксны паксить весь хагайней, прок савсеть ми соникат. Шумбратада, кельгома ялгат, монь лемозе Оксана Белкина, и мон мокшан. Пара мяльса васедян мархтонт тячиень занятиясонк и надиян, што васедеманьке канды лама лезкс тейнть, и тинь карматада сяда лама содама мокшень кяльть, мокшень ломаттнень, мокшень койхнень-обуцятнень колга. Но васендакиге ёралень ушедомс эсь колган. Да, лемозе Оксана Белкина, кода ни мон азыне, мокшан, эрян, шачень-касонь Мордовияса, Зубу аймакса. Мордовияса лама аймакта, и вага тя Зубу аймаксь сембода ичкозе Саранскяйть эзда. Сяс монь диалектозе, мокшень кялень диалектозе, пяк аерды мокшень литературнай кяльть эзда. И мзярда мон сань Саранскяи, ушедонь тонафнема филологиянь факультетса, тейне ульсь стака корхтамс лиятнень мархта литературнай кяльса. Но тяни ни тонадонь. Кода мон ни азыне, мон Зубу аймакста, аф оцю веленяста, коса аньцек фкя куроня, аделань 11-це класс и поступань Саранскяи, Мордовиять прявошезонза, филологиянь факультету, национальнай отделенияв. Вот, ушедонь тонафнема мокшень кяльть и мокшэрзянь литературать эса, а тяфта жа рузонь кяльть и рузонь литературать эса. И мзярда тонафнень университетса, минь ульсь программасонк башка предмет — финнонь кяль. Монь пяк мялезон тусь финнонь кяльсь, и мзярда мон маряйне, конашкава тя кяльсь мала монцень роднай мокшень кялезень мархта, монь нинге сяда оцю мялезе эвондась тя кяльть тонафнемс. И сяс ётай кизоня мон якань эряма пяле кизос и тонафнема Финляндияв, эрянь Турку ошса, тонафнень финнонь кяльть, литературать, культурать мархта арань содавикс. Сяс аф ламода содаса монга тинь кялентень и кялентень эсь ширентень. Колма кизода инголе ушедонь покодема национальнай радиоса, мон вятян эфир мокшень кяльса, эфирхне лисендихть «Вайгель» радиоса мокшень-эрзянь кяльса эрь шобдава. И ётай кизоста сявомок ушедонь вятема видеоблог, тяфта жа мокшень кяльса, мзярс видеоблогерсь Мордовияса мокшекс именна мон ськамон, но тянь колга аф ламода сяда меле. Щас тейнть ёралень аф ламода азондомс васенда сяда крхкаста мокшетнень, эрзятнень, мокшетнень васенцекс колга, Мордовиять колга, а сяда ётатама кяльти, тяниень пингонь культурати и стак тов. Тяса тинь няйсасть картать, тя минь оцю мастороньке, Россиясь, и тя Россиять эса вага ёмла-ёмла пяльксня, да, тинь няйсасть вага тяса якстерь тюсса Мордовиясь. Сон ащи Россиять кучка вастсонза, или рузкс мярьгомс, Центральнай Россияса. Москуть эзда, кепотьксонди, монь аймакозе, Зубу аймаксь, ащи аньцек 500 километраса. И сяс ламонц студенттне, ламонц оцю ломаттне якайхть, студенттне якайхть тонафнема Моску, а взрослай ломаттне якайхть Моску работама, сяс мес тя аф пяк ичкозе. Да, Россиять кучка пялькссонза, эздонок аф ичкозе, сембода маласа эряйхть финно-угрань нинге фкя народсь, маритне, мон арьсян, колгаст тинь марьседе, и сембе ширде тяфтама аймакне, кода Пензась, Ульяновсксь, Самарась и ламотне лиятне, тя сембе аймакть лемоц Рав ширень аймак или Приволжскяй округ. Мольхтяма сяда тов, мокшэрзятнень лувкссна. Тинь содасасть, да, што Россияса тя кизоня кармайхть лувома ломаттнень эса, ломаттне кармайхть сёрматфтома, кодама национальностьс синь кандовихть, кодама народти синь кандовихть. И мон ёралень няфтемс тейнть вага тяфтама статистика, кона, конешна, аф пяк кенярьфти. Сявонь статистикать, мзяра ульсь мокшеда 1989-це кизоня, 2002-це кизоня и 2010-це кизоня. И вага тя кизоня, 21-це кизоста, кармай од статистикась, сяс мес тага кармайхть лувома мокшетнень-эрзятнень эса. Ну, сявсаськ, да, васенце лувксть, 1072 тёжянь ломаньда. Тя ульсь 1989-це кизоня. И няйсасть, кодама оцю аф фкакшись 10-с маласа кизода меле, 2002-це кизоня. 843 тёжянь ломаньда. Конечно, тя пяк оцю разницась, и мезенкса тя сотф? Конечно, кодама политическяй ситуациять инкса васенцекс, но ва тя пингть мокшетнень-эрзятнень лувкссна кирсь пяк и пяк. И сон кири сяда тов, минь няйсаськ, да, мекольце сёрматфтомась 2010-це кизоста, тяса ни 744 тёжянь ломаньда. И тя кизоня кармай тага перепись, и надиятама, што разницась кармай аф пяк оцю. Хотя и ламотне корхтайхть, што мокшеда-эрзяда тяниень лувксса кармай ламода сяда кржа. Ну, месть мархта тя сотф? Васенцекс тя ассимиляциять мархта, конечно, рузонь ломаттнень мархта минь фалу шовортама, сяс мес эрятама марса рузонь ломаттнень мархта, и рузонь кяльсь фалу везде кайги. Омбоце факторсь тя, конечно, што лама семьяда смешаннай, шовор семьяда, коса фкясь мокша, омбоцесь руз, или фкя эрзя, омбоцесь руз. Ва тянь инкса, конечно, тоже мокшень-эрзянь кяльса лоткайхть корхтама, да и шабатне кяльти аф тонафтовихть. Ну и, конечно, колмоце тяфтама фактор, мон бы мярьголень, тя пяк ёмла этническяй самосознание. Мокшэрзятне, мокшетне-эрзятне виздихть эсь кяльснон эзда, ужяленди, но тя тяфта. Улема, и сяс ламотне аф тонафтыхть кяльти эсь шабаснон. Ну, карматама надияма, тяниень кизонь сёрматфтомась ётай сентябрьста, и ванцаськ, мезе няфти тя кизось. Мон сяда тов, мон корхтан мокшет, эрзят, но поди ламось эздонтт аф содасазь, што Мордовияса кафта финно-угрань субэтност, финно-угрань кафта кяльхть, тя мокшетне и эрзятне. Мон мокшан, мархтонт корхтан мокшекс, и улихть нинге эрзят. Васенце картинкать эса тинь няйхтяда мокшава, да, тяфтама жа щамса улень мон омбоце слайдть эса, а тя картинкать эса тинь няйхтяда эрзява. Кафта народтне, мокшетне-эрзятне, эряйхть ялгаксшиса Мордовияса. И маладыхть фкя-фкянь мархта, кода ламотне исследовательхне корхтайхть, што кода, кепотьксонди, пандонь и луговой маритне. Да? Но тя аф пачк тяфта, сяс мес пандонь и луговой маритне сяка сяда малат фкя-фкянди. Синь шарьхкодихть фкя-фкянь эса, синь лувовихть фкя народокс. Минь, мокшетнень-эрзятнень, всё-таки кяльхне сяда аердовихть фкя-фкянь эзда, и аф фалу тяфта лисенди, кода маритнень. Мезьса аердыхть шамас коря, кепотьксонди, мокшетне-эрзятне? Ну, мокшетне, корхтайхть, што мокшетне сяда равчт, шяярьснон эзда, кепотьксонди, и сяда тазат, и сяда оцю шама мархта. Мес тяфта лисенди? Сяс мес мокшетне сяда пяк шоворсть татархнень мархта. И сяс, кепотьксонди, равжа тюссь шяярьхнень эса, тя татархнень эзда сась. А корхтайхть, што эрзятне сяда акшет шамас коря, шяярень коряс, и, ну, аф ламода сяда лият. Тя ульсь сяда инголи, ну а сейчас, конечно, мзярда шоворсть сембе ни руснень мархта, тяфтама шовор семьят панжевихть, тиихть, тоса тяфтама аф фкаксшитне уже нардавихть, конечно. Кода эрясть мокшэрзятне кунардонь пингста сявомок? Мокшетнень ульсь синцень территориясна, тя шинь мадома ширдень территориясь, эрзятне эрясть шинь стяма территориять эса Мордовияса. И корхтайхть, што даже ульсть кафта оцюнят, мокшетнень оцюнясна Пуреш, эрзятнень Пургаз, и инголи синь воевандакшнесть фкя-фкянь мархта, тяшкава ашесть ладсе. Мокшетнень-эрзятнень башка улихть ни тяфта, ну, синь аф народ, аф субэтност, мон бы мярьголень тянь кода диалект, тя, кепотьксонди, шокша, шокшань ломаттне, синь эрзянь, синь корхтайхть шокшань кяльса, шокшакс. Тя эрзянь кялень тяфтама диалект. Сон васенда как бы эрзянь кяль, но сяльде шоворсь мокшень кяльть мархта, и ва тяфтама шоряф-шоряф диалектсь, тяни шокшет синь лемдевихть. Тяфта жа улихть, да, каратайхть. Тя мокшет, конат кунардонь пингстонга тусть татаронь масторс и шоворсть ва тяфтама татаронь кяльхнень мархта аф ламода. Вот. Но официально национальнай кафта кяльда, тя мокшет и эрзят, кафта субэтноста, мокшет и эрзят. Так, вот сяда товга. Да, тяса как раз карта, минь няйсаськ, да, што васенце, кержи ширде, сянгяря тюсса, тя мокшетнень территориясна, тя вастть эса, сембода тя вастть эса эряйхть мокшетне. Шинь мадома ширеть эса, шинь стяма ширеть эса, да, коса валда якстерь тюс, тяса эряйхть эрзянь ломаттне, эрзятне. И ва тя сембе территориясь, и Саранскяйсь ащи кучкать эса, мокшетнень-эрзятнень ёткса, ошсь. Ламотне корхтайхть, кда минь ваттама картать лангс, территорияс коря мокшеда, ну, бы мярьголень, сяда лама. Вот, но кода лисенди афкукс эряфса, то мон бы азолень, мокшеда-эрзяда сняра жа, аф сяда кржа и аф сяда лама. Да, мезе тяса можна нинге нефтемс, кодама аймак марта минь марс токатама или конат ащихть маласа. Те Нижегородскяй аймаксь, те Пенза аймаксь, те Ульяновонь аймаксь, да, Чувашиясь, аф ичкозе Самарась, и ламонц те аймакнень эса тениень пингть ирейхть пек лама мокшеда, эрзеда. Тяфта лиссь нинге кунардонь пингста сявомок, што вате официальнай территориясь Мордовия, но мокшетне, эрзетне ирейхть нинге вате аймакнень эса. И тенинге ётафневихть лама пуромкст, ков сашенды диаспорась вате сембе аймакнень эзда. Тоже мокшетне, эрзятне. Так. Мольхтяма сяда тов. Да, нинге ёралень азомс, што инголи ульсь фке мокшэрзянь кель, прамордовскяй кель, но кафтова явовсь те прамордовскяй кельсь 1500 кизода инголи. То есть можна мерьгомс, што кунара. 1000 киза ялгакшиса. Да, 23-це, 25-це августа 2012-це кизоне ётась оцю ила минь Мордовияса, Саранскяйса, и сембе мокшетненди, эрзятненди те оцю ила. Минь васьфтеме 1000 киза, кода ирятама ялгакшиса рузонь, Россиянь ломаттнень марта. Те, конечно, пек оцю илась, и марнек странати оцю, низиня хоть, сашендсть пек лама инжида, то есть 10000 маласа инжида, Россиянь 60 аймакста, сашендсь и Россиять оцюняц. Ётафневсь оцю ила, конань лемоц «Сембе минь — Россия», и кода ни мон мерьгонь, сон ётафневсь аф аньцек Мордовияса, но се аймакнень эса, коса ирейхть мокшетне, эрзятне. Лама шкаенди кемамась. Иряви тешкстамс сень, што аф ваномок сень лангс, што тени сембе масторса, Россияса, фке тяфтама официальнай кемама, да, то мокшетне, эрзятне кунардонь пингста сявомок кемасть лама шкайхненди. Те шкайхне, эрь природнай явлениять, перьфпелень явлениять сонцень шкаец. И синь в основном ульсть ават, авань шкайхть, кепотьксонди, Вармава, Паксява, Ведява, Масторава. Кода ирявсь, кепотьксонди, штоба туль пизем, то озондсть Ведявати. Кода ирявсь, штоба авась шачфтоль, кепотьксонди, то се тяфта жа Ведявати. Кода ирявсь, штоба сяда лама урожайда улель, паксянь иможда, то озондсть Паксявати, и стак тов. Толава ульсь. И сембе ломаттне ётафнесть озкст, вате, да, картинкаса тинь несасть, синь каннесть казнет те шкайхненди и эняльдсть, штоба синь, шкайхне, лездольхть те или тона мезьса. Кепотьксонди, ульсть тяфтама валхт, конат азондовсть Паксявати, кепотьксонди. Паксянь ава, Паксява, пильгозт сюконятама. Паксянь ава, Паксява, мартот аф юматама. Кармайхть пачат, кармай кши, ули шкай и ули ши. Тяфта озондсть и сюконясть Паксявати. Сяда тов, кепотьксонди, Ведявати. Сань ведь брямса, ведень ванфты, мезда пелендтяма, ванфта. Раштан цёранят, стирнят, тянкса кандонь тейть крганят. Ведяваня, найть. А тяса азондови, што авась кандсь казне Ведявати, крганят, бусат, штоба сонь шачель идняц. Сяда тов Вирявати, вирень шкайти. Вирень ванфтоньке, Вирява, тон инь козясь, тон инь мазысь, вирень ванфтоньке, Вирява, нармонь моронь, ёфксонь казись. Те морот эса азондови, кодама цеберь Вирявась, штоба сон маралезень ня валхнень, мезевок кальдяв ломаттненди афоль тиенде. Мольхтяма сяда тов. Те тяфта жа Мордовиять картац, тяса ирейхть мокшэрзятне, да, те пельксть эса мокшетне, те пельксть эса эрзятне. Кодама жувата лангс шары Мордовиять территорияц? Конечно, келазь лангс, тяфтама ёмла мазы келаське. Тяса сёрматфт сембе аймакне, кепотьксонди, мон вате аймакть эзда, Зубова Поляна, Зубу аймак, сон сембода ичкозе, да, тинь несасть, Саранск ошть эзда, Саранскяйсь вага. Тяса эрзянь аймакне, тяса мокшень аймакне. И сембе мокшень вате вастсь, мокшень кельсь явови диалектова: центральнай диалект, западнай, юго-восточнай, переходнай и смешаннай. Центральнай диалект — те вате, коса Краснослободскяй аймаксь, тяза сувси Темниковсь, Атерьсь, аф ламода Ковылкинась. Сяльде западнай аймаксь сембода пек аерды мокшень литературнай кельть эзда, те западнай кортамати монга кандован, сон ва тяса. Тяфта жа ули юго-восточнай кортама, те Рузаевка, да, Инсар, Кадошкина. Инголи Кадошкинась, Инсарсь ульсть фке аймак, сяльде явовсть. Ну и тяфтама смешаннай кортаматне, те как раз шокшатне, да, шокшень кортамась, конань колга мон кортань, коса кортайхть пелес эрзекс, пелес мокшекс, те ва тяса, Теньгушеваса, и аф ламода Торбееваса ули территория. Переходнай диалект, тя ва тя васттнень эса ётай и сувафцыне эсь эзонза эсь лацонь ширетнень сембе корхтаматнень эзда. Корхтаматне могут тяшкава аердомс фкя-фкянь эзда, што фкя ломанць, фкя мокшесь аф шарьхкодьсы омбоце мокшеть. И кепотьксонди, мзярда васенце курсу филологическяй факультету сайхть студент-мокшет, синь аф и корхтайхть фкя-фкянь мархта, сяс мес фкя-фкянь аф шарьхкодихть кой-кона, ламонц валхнень эса. Ва тяшкава могут аердомс ня корхтаматне мокшень кяльса. Ну и ётатама сяда кяльти, да? Алфавит. Алфавитсь мезьсонга аф аерды рузонь кяльть эзда, эсонза тяфта жа, тняра жа буква, мзяра и рузонь кяльса, 33, тинь синь няйсасть, да, тяза аф карман лотксема, а вага вайгяльксне фкя-фкянь эзда аердыхть. Мольхтяма сяда тов. Да, эсь лацонь вайгяльксне, мезьса ня вайгяльксне аердыхть фкя-фкянь эзда. Кепотьксонди, ушедтама гласнай вайгялькснень эзда, гласнай вайгялькс «ä». Тяфтама вайгялькс ули финнонь кяльса, и тя вайгялькссь как раз малафтсы минь кяленьконди, мокшень, финнонь кяльть, сяс мес эрзянь кяльса тяфтама вайгялькс аш. Содасаськ, што ингольце рядонь «а»-сь тя марстонь финно-угрань тяфтама вайгялькс, сон ванфтовсь мокшень кяльть эса. Кепотьксонди, ляй, кяль, мяль. Тяса ули ингольце рядонь «а» вайгялькс. Алфавитса сон, букваса сон коданга аф няфтеви, а вайгялькс ули. Сяда тов ва тяфтама интереснай ули вайгялькс, редуцированнай «ъ». Кепотьксонди, врьгаз, ва тяса, да, няйсасть ва тя вайгяльксть, букваса сон коданга аф няфтеви, тяса мезевок аш, марса ащихть кафта согласнай вайгялькст, а мзярда звукса няфтьсаськ, эста уже «върьгаз», ва тя вайгялькссь ва тяса. Или ули валть ушетксса тя вайгялькссь, рьвяня, кепотьксонди, ва тяфта жа мокшекс минь тяштьсаськ, аф няфтьсаськ инголе тя вайгяльксть, но мзярда тяштьсаськ вайгялькснень, тяса няфтьсаськ: «ърьвяня». И кой-кона корхтаматнень эса тя вайгялькссь мянь ударениянь вачкодькс ала, кепотьксонди, валса кда, «къда», ва тя вайгялькссь лац маряви. Шарьхкодеви, эрзянь кяльса тяфта жа тя вайгялькссь аш, шарьхкодеви, што сон сась, конечно, рузонь кяльста мокшень кяльти. И кда корхтамс тага эсь лацонь ширетнень колга эрзянь-мокшень кяльса, то эряви азомс, што мокшень кяльса сембода сяда лама. И гласнай вайгялькста сяда лама, и согласнай вайгялькста сяда лама. Кепотьксонди, ва ня как раз кафта гласнай вайгяльксне. Мольхтяма сяда тов. Эсь лацонь вайгялькст улихть ва тяфтапт: лх, льх, рх, рьх, йх. Кода синь кайгихть валть эса? Кепотьксонди, калхт. Мокшень кяльть тяфтама эсь лацонь ширец, што сонь эсонза пяк кржа валда, коса ули аруста «х»-сь, кепотьксонди, валса бохарям. Но тяфтама валда пяк-пяк кржа, аньцек кафта, кепотьксонди. Но улихть ва тяфтама вайгялькст. Калхт, ляпоста тяфта жа кальхть, «р»-ть мархта мархт, и ляпоста марьхть, и «йх»-ть мархта пейхть или ляйхть. Тя вайгялькссь аф ару вайгялькс, а сон аньцек кода отзвук. И сон лисенди сяс, мес ва тя вайгялькссь, «т»-сь, аф кайги. И аф кайги вайгяльксть эзда «л»-сь, «л» вайгялькссь сонорнайсь арай тяфта жа аф кайгикс. «Л» и сонь парац омбоцесь «лх». Кал, калхт. То есть тя аньцек лисенди снярда, мзярда кайги согласнайть мельге моли аф кайги согласнай. Тянь эса эсь лацонь ширесь, сяс мес эрзянь кяльса тяфтама вайгялькст тяфта жа аш. И сяда крхкаста лоткатама гласнай вайгялькснень лангс. Кода ни мон азыне, мокшень кяльса гласнай вайгялькста сяда лама, эздост сисем, а эрзянь кяльса аньцек вете. Мокшень кяльса ули нинге ингольце рядонь «ä» вайгялькс и «ъ», редуцированнайсь ва тя. Кодама валса синь васьфневихть, кепотьксонди, кядь, или финнонь кяльса тяка вайгялькссь тяка валть эса ули, käsi. Пря, тяфта жа ва тя вайгялькссь, финнонь кяльса pää, кяль, финнонь кяльса kieli, и тяште, финнонь кяльса tähti. А кой-кона корхтаматнень эса тя гласнайсь редуцируется и ётай «э» вайгяльксокс. Кепотьксонди, кда литературнай кяльса кядь, ингольце рядонь «а»-ть мархта, то корхтаматнень эса кедь. И тяфта жа käsi. Ва тяфтама эсь лацонь шире. Ламонц корхтаматнень эса, мокшень кялень корхтаматнень эса, ингольце рядонь «а»-сь ашезь ванфтов. Мольхтяма сяда тов. Мокшень и финнонь кяльса марстонь ширхне. Содасаськ, да, што и мокшень, и финнонь кяльсь финно-угрань кяльхть, тяфта жа кода и удмуртонь, и маринь кяльхне, и коминь кяльхне, ламотне лиятне, и улихть ламонц эсьлацонь ширхть, конат марстонь тя кяльхнень эса. Кепотьксонди, аш родонь категория. Мокшень кяльса, тяфта жа кода и финнонь кяльса, ули аньцек фкя вал, сон. И сон няфти, што тя и стирь, и цёра, кепотьксонди, кода мезевок средняй родста, аш родонь категория. И сяс ламонц мокшетненди стака. Мзярда синь лама корхтайхть велеса мокшекс, сяльде рузкс, тиендихть эльбятькст. Тя минь шарьхкодьсаськ аньцек контекстса, кодама тя родсь. Лама падежда, мокшень кяльса тяфта жа лама падежда, кода и финнонь кяльса, мокшень кяльса 13 падеж. Мокшень кяльсь тяфта жа, кода и лама финно-угрань кяльхне, агглютинативнай кяль. Мокшень кяльса тяфта жа улихть валмельгакст, аш предлогт, но улихть валмельгакст. И синь нолдавихть тевс фалу, пяк сидеста. Тяфта жа ули притяжательнай или посессивнай категория, тяфта жа кода финно-угрань тя эсьлацонь ширесь, да, ванфтови сембе кяльхнень эса. И вачкодькссь прай васенце слогти. Тяфтама фиксированнай вачкодькс, кода и финнонь кяльса. Финнонь кяльса вот прай васенце слогти. А, кепотьксонди, эрзянь кяльса аф фиксированнай. И тяка валть эса сон может прамс васенце слогти, омбоце слогти, колмоце слогти. Кепотьксонди, эрзянь кяльса можна мярьгомс вечкема, можна мярьгомс вечкема, можна мярьгомс вечкема. Но мокшень кяльса аньцек кельгома, и сон прай васенце слогти. Тянь эса тяфта жа аердихть мокшень, эрзянь кяльхне. Мольхтяма сяда тов. Ушеттама падежнень эзда. Кода мон ни азыне, мокшень кяльса 13 падеж. Тя номинатив, генитив, датив, аблатив, инессив, элатив, иллатив, латив, пролатив, компаратив, абессив, транслатив и каузатив. И тя вага каузативсь тага аердсыне кяльхнень эзда мокшень, эрзянь кяльхнень, сяс мес эрзянь кяльса каузатив аш. Тя сяда мекольдень тяфтама падежсь, кона лиссь, кона эвондась аф пяк кунара, и прамордовскяй кяльть эса сон ашель, тя од падежсь. Сяс мокшень кяльса 13, эрзянь кяльса тя падежсь аш, тоса 12 падеж. Так, ну и аф ламода ванцаськ эрь падежть. Улихть падежт мокшень кяльса, конат ванфтовсть финно-угрань, прафинно-угрань кяльста, да, тя номинатив, генитив и аблатив. И тя вага суффиксне, -нь и -да, и -та аблативть эзда, тяфтама суффикст улихть финно-угрань сембе кяльхнень эса. Тя тяфтама сяда ингольдень падежне. Ну и лиятне сяда поздняйхть, конат эвондасть прамордовскяй пингста или ни сяда пингста, мзярда мокшень кяльсь арась самостоятельнай кялькс. Номинатив: кие, мезе, кепотькс веле, тоса аш кодамовок суффикс; генитив: кинь, мезень, велень; датив: кинди, мезенди, веленди; аблатив: кида, мезьда, веледа; инессив: киса, мезьса, велеса; элатив: киста, мезьста, велеста; иллатив: кис, мезьс, велес; латив: ков, мезьс, вели; пролатив: кува, мезьге, велева; компаратив: кишка, мезьшка, велешка; абессив: кифтома, мезьфтома, велефтома; транслатив: кикс, мезькс, велекс; и каузатив: кининкса, мезенкса, веленкса. Кода ни мон азыне, тя падежсь эвондась мекольцекс кяльть эса, и сон лиссь валмельгаксть эзда: велеть инкса. Сяльде тя лиссь кода фкя вал, веленкса. Мольхтяма сяда тов. Тяфта жа мокшень, эрзянь кяльхнень эса ули определённай или указательнай склонения. Но мокшень кяльса пяк кржа падежда, аньцек колма, эрзянь кяльса синь 10, но эрзянь кяльса указательнай склонениясь нолдави тевс сяда шуроста, мокшень кяльса сяда сидеста. Фкя лувксса. И сон няфти, указательнай склонениясь няфти определённай предмет лангс, што аф кати-кодама веле, аф шарьхкодеви кодама веле, а што именна тя велесь. Аф кодама-бди любовай стирь, а што именна тя стирсь. Сон няфти определённай предмет лангс. Кепотьксонди, велесь васенце лувксса, генитив: кинь, велеть; датив: кинди или мезенди, велети. И тя суффиксне эвондасть указательнай местоимениятнень эзда. Кепотьксонди, велесь, ва тя -сь суффикссь эвондась ся, этот, указательнай местоименияти эзда. Велеть, да, кинь или мезень, велеть. Тяфта жа эвондась тя суффикссь тя эзда. И стак тов, лама лувксса: мезе — велетне, мезень — велетнень, мезенди — велетненди. Указательнай склонениясь корхтамаса васьфневи пяк сидеста, и ламотне, конат кальдявста корхтайхть мокшекс, и сембе валхненди аньцек путнихть сь суффикс. Кепотьксонди, тоса книгась, стулсь или, аф содаса, ульцясь. И арьсихть, што кода путыхть тяфтама суффикс, то валсь эстокиге арай мокшенне. Но тяфтама суффикс васьфневи, кепотьксонди, ульцянь лепнень эса. Ленинонь проспектсь, да, ваносасть, ва тя суффикссь указательностень как раз. Проспект Ленина, Ленинонь проспектсь мокшекс, эрзянь кяльса тяса указательнай суффикс аш. Мокшень кяльса, кда минь корхтатама определённай, именно тя ульцять колга, минь путтама тяфтама суффикс. Кода мон азыне, мокшень кяльсь агглютинативнай кяль, и эсонза, вант, видите, сембе суффиксне, и фкя валти может петфтавомс лама-лама суффикста, и эрь суффиксть сонцень смузец. Кепотьксонди сявсаськ нюрьхкяня валть веле. Веле, но велеса, да, инессивонь суффикс. Сяльде велесонза, тяса притяжательнай суффикс нза нинге поладови. Сяльде велесонзоль, ль суффикссь — тя ётай пингонь глаголонь суффиксоц. И велесонзолеме, нинге ва тя ме суффикссь, тя няфни минь местоимениять лангс. Велесонзолеме. Мольхтяма сяда тов. Кода ни мон азыне, мокшень кяльса валмельгакст улихть, аш предлогт, улихть валмельгакст, и мон ёралине шарфтомс тинь мялентень, што ва тя валмельгаксть лангс. Ала. Сон, да, финнонь кяльса тяфтама жа валмельгакс ули. Катось коробкать ала, или кот под коробкой. Или катось коробкать лангса, над коробкой. Коробка, сон полафневи падежга, да, коробка ала, коробка алонь, коробка алда, коробка алса, коробка алста и стак тов. И ва тяфта определённай склоненияса, да, ну вот здесь ть суффикс, што именно тя коробкать лангса. Коробкать лангса, коробкать лангста, коробкать лангс и стак тов. Валмельгаксне нолдавихть пяк сидеста мокшень кяльса, нолдавихть тевс фалу. Тяфта жа эряви корхтамс нинге объектнай и аф объектнай спряжениять колга. Аф объектнай спряжениясь — тя мзярда ули аньцек субъект, но аш объект. Мон кандан. Да, аф шарьхкодеви, мезть именно кандса, мезе именно кандан. Просто кандан. Или мон кандан, да, тон симат, кепотьксонди. И объектнай спряжениясь — тя мзярда ули объект, мзярда ули субъект, кона тисы тя или тона действиять, и кинь лангс шарфтф действиясь, то есть объект ули. Кандса и симсак, кепотьксонди. Объектнай спряженияса пяк лама формада, и ломанти, кона аньцек ушеды тонафнема мокшень кяльть, тя пяк стака. Мокшень логика, или кода тиевихть мокшень кяльса стака валхне, кафта валъюрста валхне. Кафта валъюрста валхнень эса вачкотькссь прай фалу омбоце валъюрть лангс. Кепотьксонди, штатол: шта и тол, кафта валста тиеви. Шумбраши, тя валсь сидеста васьфневи корхтамаса, да, здоровье, арьсян тейть шумбраши. Тиф тяфта жа кафта валста: шумбра и ши, ва тяфта кафта валста. Шинжарома. Да, тоже пяк интересна. Шинжарома, да, подсолнух: ши — солнце, и шарома, то есть тя тяфтама касыкс, кона шары шить мельге, сяс тяфтама лем и канни, шинь шарома или шинжарома. Якстеряпс тяфта жа лиссь кафта валста, тяфтама касыкс, да, якстерь валста и ряпс. Ведява, шкайхнень колга минь корхтаме, ведь и ава, тяфта жа кафта валста. Вержи, ва тя интереснай валсь лама финно-угрань кяльхнень эса, вержи — тя среда, лама финно-угрань кяльхнень эса сон няфти, кода тиеви вер валста. И удмуртонь кяльть эса, кепотьксонди, и тяфта жа мокшень кяльса вер — кровь, да, ши — день. Лувови, што тя шиня каннесть, ну, кода казне или жертвоприношение шкайхненди, тя шиня, сяс и канни тяфтама лем. Ёткши, тяфта жа ётка, кода отдых или как, кода промежутка, пинге, ётка и ши — день. Велезем — тя монь велезень лемоц, веле — село, да, и эзем — скамья, лиссть кафта валхт, Велезем, велень эзем. Мольхтяма сяда тов, ялгат. Тяса мон кочкань финнонь кяльть и мокшень кяльть, а тинь тяряфтода кочкамс синь фкя-фкянь мархта. Синь фкя валюрсна, синь пяк маладыхть фкя-фкянди, и мон ба мярьголень тейнть кочкамс синь параса, кода синь кармайхть. Лоткафтость видеоть и кочкасть синь, валхнень. Ну и вага тя валхне, кода синь васедихть мокшень, финнонь кяльса, кепотьксонди: кядь – käsi, сеель – siili, вер – veri, колма – kolme, кельме – kylmä, мон – minä, пря – pää, седи – sydän. Тя валхнень коряс можна няемс, кода маладыхть фкя-фкянь мархта финнонь, мокшень кяльхне. И ламоц ялгане, мзярда марясазь тя валхнень, сидеста синь арсихть, што финнонь кяльса ломаттне сембоса шарьхкодевихть мокшетненди и теест аф стака. Но тя аф тяфта, мокшень ломанць всё-таки аф шарьхкодьсы финнонь ломанть, конешна, эряви тонафнемс кяльть. И тяса валхт, конатне эрявихть содамс, да, тейнть, финнонь ломаттненди, кда тинь сатада минь Мокшэрзянь масторозонк. Шумбрат. Шумбратада, кда лама ломаньда, тя тяфта жа, кода финнонь кяльса hei. Парста сашендода – tervetuloa. Кода тонь лемце – mikä on sinun nimesi. Монь лемозе – minun nimeni on. Сяда тов: кода тефне – mitä kuuluu, цебярь или пара – финнонь кяльса hyvä, и оцю сюкпря – paljon kiitoksia. Тонафтость валхнень, и тя кармай пяк пара, кда мокшень ломань мархта тинь тя валхнень карматада азондома. Ну и ётатама тяни сяда культурати, од ломанень культурати, кодама культурась тя пингть Мордовияса, Мокшэрзянь масторса. Тяса тинь няйсасть «Варма» марстнемать, тя мокшень марстнема, коза сувсихть мокшень ломаттне. Минь кочксефтяма, морафнетяма мокшень стихт, ва тяфта симтяма чайда, мезьдовок танцтида ярхцатама, корхтатама лама мокшекс, корхтатама нинге сяда од ломаттнень мархта. Ну, ва тяфтама од ломанень, мярьгтяма, объединения, кона ётафни кодамовок илятть и васедемат. Мокшень блогер Оксана Белкина. Тя мон, как раз таки мон тейнть корхнень, што мон панжине эсь YouTube каналозень «Мокшень блогер», коса снимандан видео мокшень кяльса. Мон васенда-таки панжень «ВКонтакте» сайтса паблик, сообщество или группа мокшекс, и сяльде мярьгонь: мес ба аф панжемс тяфтама видеоблог, коса мон ба азондолень сембонь колга, сембонь, мезсь интересна, аньцек мокшень кяльса. Эрь эздонт ули кода ютубса мумс тя каналть, сонь лемоц «Мокшень блогер». И тя пингть мон ёралень няфтемс фкяшка видео, кода мон тиендян и кода тя видеотнень эса мон корхтан мокшекс. Эсост мон няфнян велетнень, мокшень ломаттнень, мокшень ярхцамбяльть, Мокшень масторть, сембось, мезсь эстейне, монцень саласы мялезень. Пара шобдава, кельгома ялгат! Аф содаса, мзярда ванцасть тя видеоть, кармай шобдава или аф шобдава, но монь тя пингть шобдава, сяс пара шобдава сембонди! Мархтонт Оксана Белкина, тя «Мокшень блогерсь». Тя пингть моли августть пец, тя корхтай сянь колга, што ламоц велетнень эса шумордави ни, аделсеви уборкась, уборочнай кампаниясь, уборочнай тефне колхоснень эса. Мон ёран тейнть тиемс тянь колга видеоблог, сяс мес сембе минь велень ломаттяма, сембе тяфта или лиякс сотфтама тя тефнень мархта. Пади тядяньке-аляньке работасть колхозса или работасть уборкать мархта. Пади минцьке тоса улендеме, но аф сембе тефнень, аф сембе мезнень содасайнек. Сяльде кой-конатне, ламосна вятихть мокшень лопат ламоц социальнай сеттнень эса. Кепотьксонди, инстаграмса, да, Moksha language, сонь вятьсы минь Саранскяйста тонафты. Тяса тяфта жа путневихть кодама-бди тяфтама, кода аф оцю урокт, коса ломаттне содафтовихть мокшень кяльть мархта. Тиктокса, да, тя пяк содавикс и популярнай тяниень пингть. Тиктокса, кепотьксонди, ва тя стирнясь, тинь няйсасть, да, кучкать эса, кона тяфта жа корхни, снимандай мокшекс. И сяда тов моньге тиктокозе тяса, «Мокшень блогер», коза мон путнян нюрьхкяня, аф оцю видеонят тяфта жа мокшень кяльса. Мокшень коень культурась. Тя пингть ули оцю проект, тяниень пингонь проект, «Лаборатория традиционного искусства», коса ломаттнень музейса, Эрьзянь музейса тонафтыхть тиендема панархт, кодама-бди викшнемат, кодамат, стамат, мокшень орнамент, узор мархта, кода ульсть узорхне инголе мокшень щапнень, панархнень эса. Мон арьсян, што тя пяк пара, сяс мес тянь вельде од ломаттне арайхть содавикс культураньконь мархта. Мокшэрзянь драмань театрась тя пингть пяк активнайста вятьсы прянц, пяк лама мезе тиенди. Ва тяфтама мазы кудса сон ащи, Мокшэрзянь театрась, тяса тиендевихть спектаклят мокшень, тяфта жа эрзянь кяльса, да? Аф кунара, кепотьксонди, путсть спектакля мокшень кяльса мокшень, мокшэрзянь мифологиять коряс. Мифологияса ульсь тяфтама персонаж Куйгорож. Синь тисть ва тяфтама спектакля колганза, конась сяськсь лама-лама фестивальса, арась инь цебярь спектаклякс Поволжьяса и лама лияса. Койхне-обуцятне. Тяса тинь няйсасть, да, мокшень щапнень, кодамот мокшень щапне ульсть. Ва тяфтама мазыхть аватне, тя Сире Сяндру велеста, Краснослободскай аймакста. Ва тяфтама музейсь, кудса синь эрсесть, мокшетне и эрзятне. Сяльде тя мокшень кудсь. Тинь няйсасть, да, што Финляндияса тоже лама кудтне якстерьхть, мон шарфтонь мяль сянь лангс, якстерь тюсса, и мокшетнень, ну, улихть эрь кодама тюст, но якстерьхть тяфта жа улендихть, да. Ва тяфтама вальмасна тифть и ва тяфтама куд потмат, тяса ули пянакуд, обязательна эрь кудть эса, ну, ва тяфтама шуфтонь сире куд. Ярхцамбяльсь. Мокшетнень пяк козя ярхцамбяльсь, но васенцекс тя, конечна, ва тя пачатне, да, тинь няйсасть, кодамот синь эчкт. Тяфтама пачат, мон арьсян, косонга больше аф пидихть, аньцек Мокшэрзянь масторонь мокшетне. Суронь пачат, монга тяфтапт маштан пидема. Синь пидевихть нинге илятьста сявомок и нолдавихть тевс эрь кодама иласта, эрь кодама ритуалста, кепотьксонди, и мзярда ломанць шачи, и мзярда ломанць рьвяяй и лиси рьвакс, и мзярда ломанць кулы. Тяфтама обрядовай, мярьктяма, коень ярхцамбяль. Ну и, кепотьксонди, ва тя тяфтама тоже содаф ярхцамбяльсь, кургоня. Тяфтама даже фестиваль ули Мордовияса, Рузаевка аймакса, мокшень аймакса тоже, кона лемтьф ва тя ярхцамбяльти. Ну и лама нинге мокшень ярхцамбяльда ули, кепотьксонди, кеворькст, цёмарат, шяняфкст и ламот-ламот нинге лият. Мокшень СМИ-тне, да, тинь тяса синь няйсасть: «Мокшень правда» газетась, конанцты тя кизоня топоди мянь 100 киза, тяса идень газетась «Якстерь тяштеня», кона лисенди эрь ковть, и «Мокша» журналсь, кона тяфта жа лисенди эрь ковть. Тя программатне, конат лисендихть тяфта жа мокшень и эрзянь кяльса. Мокшень программат тяфта жа улихть, тя «Сияжар» программась, «Од пинге» программась. Тяса, тя программатнень эса, полу выпускне лисендихть мокшекс и эрзякс. «Мокшень вал», тя тяфта жа телевидениянь программа. А вага «Вайгель» радиопрограммась, тя радиось, коса покодян мон. Эфирхне эрь шобдава тя радиоса лисендихть мокшень и эрзянь кяльса, 100 и 6 FM частотаса. Ужяленди, радиось моли аф 24 част суткати, моли сяда кржа, и арьсян, тя пяк оцю юмафкс радиоти, марнек Мордовияти, мокшетненди-эрзятненди. Надиятама, што мзярдонга радиось ушеды покодема сяда оцю пингса. Да, «Вайгель» радиоса мон покодян. Ва, кепотьксонди, ва тяфтама инжиеньке: тя Владимир Веряскин, мокшень кяльса моронь морайсь и моронь тяштись, сон вятьсы «Вий» группать, сон ульсь минь студиясонк, ва тяса мон мархтонза, и Ирина Вершинина, мокшень кяльса морайсь, кона тяфта жа морай морот мокшень кяльса. Ва тя ломаттне тяниень пингть тяштихть, и кайгихть моротне минь «Вайгель» радиопрограммасонк. Мольхтяма сяда тов. Мокшень открыткат, тяфта жа мон синь тиине. Тяфтама открыткат можна кучемс эрь кодама масторга. Кепотьксонди, «Казендеда аватненди панчфт», «Дарите женщинам цветы», и ламот нинге лият. Тяда инголе тяфтама открыткат мокшень кяльса, именно мокшень кяльса, ашельхть, тяни улихть. Тянь лангса сембось, ялгат. Мон арьсян и надиян, што тя уроконьконь эзда тинь сяводе лама эстеенть. Кода тинь арьселеде, мокшень кяльсь, кяльсь, конань эса мон корхтан, малады финнонь кяльти или аф? Мон арьсян, што пяк малады, и пяк надиян, што тя тонафнемать мельге, тя урокть мельге тинь аф ламода карматада содама мокшень кяльть и мокшень кяльть карматада кельгома. Сембонди сюкпря, уледа шумбрат. Няемозонк.